啊，pkayal cikay 那個程序，就是用筆 kmalay 啊，lubuw 啦。你看這個都是砍過的，然後他拿來曬一下太陽。好，好，我們把圖形，好，解說一下。 Kmalay ta lubuw qani, yan takan, san takan moyaw. Moyaw sa wagi ro, raq tang qu takan. Yasa qu san mhasaq qani ga, nyux smyax qani ga. Mutu siya qani, ruma qani ga, tutun su rasun ngasan. Nin bahani uraw qu ka, teta nu niya ro la. Yasa qu matang sa qani, kyan tapung qani ga. Qwahan ta. Qwahan ta ro, ro. Suqun qmwah lwi ga, bgyan cikay wagi. Bgyan cikay wagi. Pawan，曬一下太陽。 Trang balay qu, trang tehuk qani ga. Rwangan ta puniq. Han. Rwangan puniq. Rwangan. Rwangan ta puniq. Rwangan ta puniq. Tehuk qani ya, ya 烘。 烘的啊，烘乾一下。 噴槍 la 烘。Rwangan puniq. Rwangan su puniq qani ga ta. Ruma qani ga kyan abura. Han. Rwangan su lga, htuw abura niya ro, smyax la. Han. Smyax la. Smyax muci qani. Nyux la, ana su nyux kita, kam ta. Yasa iro niya ro la. Yasa qu iro niya lpi. Han. Slum tis qani, muci kya ro, aku mu la. Mahan sulay, cinci.